Shvngbe svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shv̀ngkà tánøng we pǿ we vnvmchv̀ngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leqlunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shv̀ngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. Avi ròng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pà mvrá. Dini tá lúnshìlv́m shv̀ngkà tìyø rì nø, tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø ní taq døngku nvng sing we shv̀ngkà, tìyø shø̀m taq pø̀ngte rìò lvpat mvshǿr, tìyø bì taq shvngø̀mré shv̀ngkà nvng, lv̀ngdø̀m tìyø pungwà taq mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvchvngò we, gvray mòngkà svng tashìnøng nø, pvlacè dvpvt nvng gø̀n lushìlv́m waí. Deni tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Mati tiq tut, tiqciq kèní, tiqcé shvngøtcì vdòng taqkèní íe. Abraham pvlí pvlaq, Dawi ang pvlí pvlaq, Yesu Kristu dvciq gùn we shìpv̀n kàrú. Abrahamí nø Isak, Isakí nø Yakub, Yakubí nø Yuda nvng, angnv̀mrì svng shvzvt yv̀ngà. Yudaí nø Tamel taqkèní, Peresi nvng Sera, Seraí nø Hezron, Hezroní nø Aram svng shvzvt yv̀ngà. Aramí nø Aminadab, Aminadabí nø Nashon, Nashoní nø Salmon svng shvzvt yv̀ngà. Salmoní nø Rahab taqkèní Boasi svng shvzvt yv̀ngà. Boasií nø Rut taqkèní Obed, Obedí nø Yeshi svng shvzvt yv̀ngà. Yeshií nø koqkv́m pè Dawi svng shvzvt yv̀ngà. Dawií nø Uria chø̀mmè í yv̀ngì mè kèní Solomon svng shvzvt yv̀ngà. Aramí nø Aminadab, Aminadabí nø Nashon, Nashoní nø Salmon svng shvzvt yv̀ngà. Salmoní nø Rahab taqkèní Usia svng shvzvt yv̀ngà. Usiaí nø Rut taqkèní Obed, Obedí nø Yeshi svng shvzvt yv̀ngà. Yeshií nø koqkv́m pè Dawi svng shvzvt yv̀ngà. Dawií nø Uria chø̀mmè í yv̀ngì mè kèní Solomoní nø Rehoboam, Rehoboamí nø Abiya, Abiyaí nø Asa svng shvzvt yv̀ngà. Asaí nø Yehoshafat, Yehoshafatí nø Yoram, Yoramí nø Uziya svng shvzvt yv̀ngà. Uziyaí nø Yotam, Yotamí nø Ahasi, Ahasií nø Hezekiya svng shvzvt yv̀ngà. Hezekiyaí nø Manase, Manaseí nø Amon, Amoní nø Yosiya svng shvzvt yv̀ngà. Babilon móng svng bashàrì vgongv́m yv̀ngà nǿnglà taq Yosiyaí nø Yekoniya nvng angnv̀mrì svng shvzvt yv̀ngà. Babilon svng vgongv́m bǿà mèpvng Yekoniyaí nø Shalti, Shaltií nø Zerubabel svng shvzvt yv̀ngà. Babilon svng vgongv́m bǿà mèpvng Yekoniyaí nø Shalti, Shaltií nø Zerubabel svng shvzvt yv̀ngà. Zerubabelí nø Abiud, Abiudí nø Eliakim, Eliakimí nø Azo svng shvzvt yv̀ngà. Azoí nø Sadok, Sadokí nø Akim, Akimí nø Eliud svng shvzvt yv̀ngà. Eliudí nø Elisa, Elisaí nø Matan, Mataní nø Yaku svng shvzvt yv̀ngà. Yakuí nø Mari angchø̀m pè Yosep svng shvzvt yv̀ngà we Kristu wa túò pè Yesu nø Mariaí gv̀l yv̀ngà. Wervtnø Abraham dvciq kèní Dawi dvciq høq shvngbe nø 14 dvciq í yv̀ngì. Vrá Dawi dvciq kèní Babilon móng svng vgongv́m yv̀ngà dvciq høq 14 dvciq í yv̀ngì. Babilon svng vgongv́m yv̀ngà dvciq kèní Kristu dvciq høq gø 14 dvciq í yv̀ngì. Tá bǿshà we mòngkà taq Dawi koqkv́m nø nøt døngman we, nøttǿng nøt shvla we í nø móngdàn gø mòngsø̀l dø øp lún yv̀ngà. Vkàngpè Yesu nø Dawi dvcì í nø Vkàngpèò nøt shóngshì dø cv̄n dvgø̀m yv̀ngà. Nøngmaq gø Gvray angcǿ angcèrì í rvt nø dvcì dvgùng màmàng dø kv́mnøt tvrà taq dvzaqshìlv́m dvshvt yø̀ngì. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Tìyø ní taq nø shvra David vpung í dvshvngò we dø̀ngku dvngnøng zing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà. Rvcv́ngcè dø̀ngku vrv̀m mí Gvray mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú nì. Dèní lvmàng tìyø̄ taq vrá tiqkvt rvcv́ngcè dø̀ngku nø vkang mvdaq we dang vshø̀m mvtú kèní nònggùn zí mvyǿe. Gvrayí dvhǿmshaq lòng svng vsvngí laq màdvka ngò wa Vkàngpè Yesu angí ni Màko dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 9 ciq taq dvkv́m yà ngì. Pǿì we pèmè nvmchvng maq Gvray mòngkà taq Vkàngpè Yesuí dø̀ngku shvzøngshì we shóngnøt kàgvpgvpshì lòng svng nøt mvcø̀n vdòng kèní dvdvm vjánglv́m dvpvt nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng shvdǿme. Dvdvmlv́m vshø̀m mvtú taqkèní dvshat mvyǿ we taq tiq taq dø̀ngku shvzøngshì shóngnøt kàgvpgvpshì we taq lvngàré nvng svmaré angní dvhø̀ yv́ngø taq svng dvzømke we tiqdø vrangshì sórí wáshì we bv̀nlì mvtúrì gø vbá nø taq svng hángshìe wa lòng nø màbá we íe. Kagǿí téwa gv̀msùng lá lúne, kagǿí téwa tvmu bv̀nlì wá lúne wa dang nø v́l mvdaq we íe. Vní taq dø̀ngku shvzøngshì lòng shóngnøt kàgvpgvpshì lòng nø taq svng tuqbùm dvzømkélv́m dvpvt nvng vshit vzìnglv́m dvpvt íe. Dø̀ngku shvzøngshì lòng nø shóngshìe wa we taq tiqdv́ vsvng gǿ dvpvt rvtø̀ zi we téwa nø angdèrà vchak rvtø̀rì taq téwa v́lā nø shóngnøt dvtv̄nāe. Shóngshìe wa lòng svng akvt dø nøngmaqò kàciqrì tvmu bv̀nlìrì taqkèní cíngā nø dvbvng sórí tiqdø v̄l lòng yv́ng kèní gø shvkse dvtv̄n shvla we íe. Angdèò rv̄m jà dø̀ngku pè dø̀ngku mè nø rvmnvng rvmchvngrì nvng angdèò tvmu bv̀nlìrì mvdv̀mø téwa vchaknge. Vshø̀m taq dø̀ngku shvzøngshìlv́m lòng svng shvbǿnā we nø Gvray Gvsvng angni íe. Tiq lvpat taq svng vzø̀mlv́m dvpvt nvng tiqdø tiq gǿ nvng tiq gǿ taq svng jejú gømpaq wáshì lúnlv́m Gvray Gvsvng angí ni rvcv́ngā nø ang nøt shvrúng wv́mshì lòng gø íe. Angdèí vtoshì èlú nò we Gvrayí dvgǿa we dø̀ngku pè dø̀ngku mè dvpvt Gvray kaq oqà wá rà íe. Lvngàré nvng svmaré rvcv́ngcè dø̀ngku shvzøngshì we shóngnøt kàgvpgvpshì lòng svng vtoshì we taq Gvray Gvsvng gø tiq gǿ ku vbáe. Angní nvng tiqdø rvtø̀ vrv̀m v̄le. Angníò lvpat dø̀ngku vdòng mòngzø̀r byo we rvtø̀ taq ínìgø, yvklv́mrì vhǿmshì rvtø̀ taq ínìgø, jólún we rvtø̀ taq ínìgø, krvtzǿm we rvtø̀ taq ínìgø, shíshan rvtø̀ taq ínìgø, záyv̀ng dvjv́ngrì vhǿmshì rvtø̀ taq ínìgø, lv̀ngdø̀m shagóng dvchǿngshì shí vdu rvtø̀ taq ínìgø, Gvray Gvsvng nø kádvgvp gø nøngmaq nvng tvp v̄le wa dang svng dømsha rà we íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq wekvt wa shvngbeò nònggøp taqkèní shø̀nsháì we mòngzø̀r we rvcv́ngcè dø̀ngku tiqlùng bø̀nlung we íe. Wervt vpǿì we pèmè nvmchvng maq nøngmaq nøt mvcø̀n tiqgóng shvngbeí cv́n dvgøm nø dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat taq sórí nònggùn zi mvyǿe. Shvngbe svng pà mvrà. Tiqyø shø̀m taq svra Gegorií dvshvngò we pø̀ngteriò lvpat mvshǿl svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni tang lúnshìlv́m zì làngré rì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø làngré lvpat taq shá rà we mvtú kà pungwà kà kèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Sholaq lvpat wa we mvril svng shuqvm we kvt màbóng we lvpat tvrà dvjà angpv̀npv̀n lvpat zaqlē tvrà svng ngvng rà we sholaq rérì dvpvt paqzí kà pungwà kà svng gø cíngsha nø dvtøpshì cv́n dvgømshìlv́m vshøpshì shvla we íe. Wekàrì nø tiq, lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gv̄lshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwashì. Vsvng tiq gǿ svng èyv̀ng ngà nò dvgvp lvpat tvnù mvnggá gv̄lshì vsvng nvng we lvpat tvnù mvnggá mvgv̄lshì vsvng wa lòng yùl yùlcè kèní yv́ng shálv́m wa we taq, lvpat tvnù mvnggá wa we mvl vsvng tiq gǿ nø bv̀nlì tiq pv̀npv̀n dèzv́r lú ngò we kvt shòshò wa wáshìlv́m tvlē ang dangdang kèní dvpè we mvrà la we cip la we ang pv̀npv̀n kèní yv́ngshì longe. Udø í rvt yadø í rvt wa we cip la nø dvpè we kàrì yv̀ng màdvt shø̀nshòò vsvng íe. Lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gv̄lshì vsvng tiq gǿ wa we nø kadvgvp gø kadø í we dvjà taq ínìgø vtiqshì we dvpè we cip la we mvl bv̀nlì døngjá mvdv̀m kùngà zv́ngshì nø wá dvzaqshì longe. Jón lúnlv́m tvrà svng lún høq dvzaqshì longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà bv̀nlì wàng tvrà taq kadvgvp gø vtiqshú dvpéshú mèwáshì ni. Wedø dang vrv̀m taq vtiq we dvpè we vsvng nø dv́l vsvng lvgùn vsvng rìò laqyà tiq lòng ni íe. Vní, lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gv̄lshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì. Kagǿ nø lvpat tvnù mvnggá gv̄lshì vsvng í we mø̀í we svng rvcv́ng shálv́m wa we taq, lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gv̄lshì vsvng tiq gǿ taq kagǿ nvng gø dvløt we laqyà nøt mvcø̀n mvvl vdè góng vdè wa dvløt nø dvtøpshì we íe. Ngà vdè nø cáni nvng dèni kadø vsháy lóngà wa we nøt mvcø̀n kèní vdè góng vdè dvtøpshì longe. Inìgø lvpat mvnggá wa we tøptøp wa mvvl vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvng kaq dvløt we ngàí ang svng dv́ngké ràe wa we nøt mvcø̀n laqyà kèní dvløt long we laqyà wáshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà taq tiqdv́ng vsvng kaq dólúne wa we mvdv̀m vdèò dòng nøt mvcø̀n svng vdèí øp dv́ngshìlv́m nø téwa vchak we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvløt shø̀ngjunglv́m wa lòng tvlē vdè góng vdè dèniò ngà vdè lvpat nvng nvpni rvtø̀ taq ngà vdè kadø vsháy lóngà wa nø dvløt dvtøpshì lòng nø mvdø̀ng ni íe. Vshø̀m wa we taq vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vdèò dvpǿ vdèò ngór dvgùng vhánglv́m dvpvt tiqdv́ng vsvng kaq shvyǿm we vsvng rì gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Jø̀ngjǿng taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng tiq gǿ wa we nø vsvng shvngbe svng vpǿ we laqyà gv́lshìe. Wedø vsvng shvngbe kaq vpǿ we nøt gv́lshì we nø vdè góng vdè svng gø dvpǿ dvhangshì we tvrà íe wa nø vtoshì we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvngò dvgùng svng yv́ng mvtv̀m nø shvyǿm we laqyà wáshàòe. Vbì taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà wa we nø nv̀mlat angmè puqwá kèní shøq bǿò rvtø̀ kèní pv̀n yv̀n cv̄nshì we bv̀nlì wa nø cúnshì rà we íe. Lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì nø lvpat cúnshìe. Cv̄nshì nø tvmø̄ bv̀nlì taq rip we cv̄nshì we tvrà tvyø̄ vdòng taq vcvk te nø shìni høqshaq cv̄nshì rà we tvrà kèní lvpat dvtømshì we íe. Lv̀ngdø̀m pungwà kà wa kà taq vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshìe. Vsvng shvngbe dvpvt gø vdè nø rv̀mnvng shvlá tiq gø bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Rv̀mnvng rv̀mchvng luq we nø lvpat tvrà shvlálv́m dang svng téwa gwaq dvzv́r we gø íe. Vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt vdè tiq gǿ taq kèní gø vsvng rì mvdv̀m shvla we mùng nø shv̀r we nøt mvcø̀n laqyà gv̄lshì lún rà we íe. Vdè nø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá tiq gǿ ku v́l lún we tvrà kèní lvpat mvnggá te we svng vtànlv́m vchak we íe. Lvpat tvnù mvngga mvte we vsvng tiq gǿ wa we nø, vdè góng vdè gø vsvngrì mvdv̀m rv̀mnvng shvla tiq gǿ bǿn lúnlv́m mvwáshì, rv̀mnvng rv̀mchvng shvlarì svng gø lashì nø vzø̀m we mvwáshì lòng. Wervtnø vdèò lvpat tvrà gø tvnù mvngga wa we, te we, cv̀m we dvtøpshì lúnlv́m dvpvt, tiq, lvpat tvnù mvngga ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwáshì. Vní, lvpat tvnù mvngga ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì, wáshì mvdaq. Vshø̀m, vdèò dvpǿ svng vdè dvhv́ngshì ràe. Vbì, lvpat tvnù mvngga te we vsvngrì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Pungwà, vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshì ràe. Vsvngrì dvpvt rv̀mnvng shvla bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe wa we pungwà kà yalòng nø, làngré lvpat taq lvpat tvnù mvngga te dø gvlshì we vsvngrìò nøt mvcø̀n laqyà mvtu pungwà dang í we svng dvtit tvlē we mòngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà, tiq bì taq svra David vpù ngí dvshvngò we shv̀ngkà svng tashìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we vnvm vchvng shvngø̀mrérì shvngbe svng pàmvrà. Dèni shv̀ngkà tìyø lvmàng taq nø vní kíng nícé bìnøng nǿnggø̀m lìpùng taq wáshì bǿì dang tiqdung dvshvnglv́m íe. 2024 nøng Budaò jagønwang mèò nǿnggø̀m lìpùng svng September shvlá vshø̀m ni kèní vbì ni høq wáshì bǿì. Dènøng 2024 nøng Budaò jagønwang mèò nǿnggø̀m lìpùng mè svng September shvlá vshø̀m ni kèní vbì ni vdùng taq gønwang øp shvrúngshú pè Father John Bindu Ong taq kèní shøl we vdùng brother, sister, mvrìng vrv̀m kèní mòngkà shvrshú shvrarì, pungdaurì, lapung nvmpung, zìlàngré mvdò, Holy Childhood mvdò, mvdò vrv̀m kèní kø̀mngǿm nø vní ni døp wáshì bǿì. Akvt dø wáshì lòng nø tuq daq we rvtø̀ nǿngrì taq Budaò jagønwang vdùng sasvna bv̀nlì téwa vháng vlúnlv́m, sasvna mvnggá gáshìrì tvnúng lúnlv́m dvpvt wáshì bǿì dang íe. Akvt dø wáshì bǿì we taq tiq taq Budaò jagønwang vdùng mvrìng vrv̀m, chø̀m vrv̀m, angcé wár vlu stik gv́rshì we taq vní shvlá tiqbaq poqlv́m nvng bv̀ndayé cvnøt kèní bv̀nlì mvme tvnunglv́m dang kàciq gv́rshì bǿì. Vní taq zìwún mvrìng taq vrv̄ngshì bǿì we Saint Patrick nukngø̀m chø̀m angshv́r shvmán vjú røt bóy nvng moqhǿm Budaò jagønwang Krismas bóy svng December shvlá 25 ni taq walv́m kàciq gv́rshì bǿì. Vshø̀m taq 75 nøng nǿnggøm lungcéng jubili bóy svng tuq daq we 2026 nǿng taq walv́m í bǿì nø jubili bóy dvpvt chø̀m gùng tiqlùng tiqnǿng shvmùn lap vní nǿng døp zvngshìlv́m kàciq gv́rshì bǿì. Nǿng vrv̀m mvrìng rvwá vrv̀m kèní zvngshìlv́m vlurì gø dvtut zv́ng dvzaqshìlv́m dang dvshat bǿì. Vbì taq bákí, baqing, mvgvpmù, nícálà di sasvna cúnwángrì dvshv́l lúnlv́m rvt shvragàywang vrv̀m svng bv̀nlì zíshì dø tiqdvchá tuq daq we 2025 nøng tiq shvlá kèní vní shvlá vdùng taqø gvdok dø nø dvshv̀llv́m í bǿì. Pungwà taq mòngkà shvrarì angdè shvragàywang vdùng yv́ngø shvrarì taqkèní vri vshv̀l shvngø̀mrérì kaq nònggùnzi we bv̀nlì svng September shvlá 22 ni nár ni kèní walv́m í bǿì dang shvrarìò mòngkà mvngū vjú røt lìpùng svng nø December shvlá tiq ni kèní pungwà ni vdùng taq walv́m í bǿì. Vchuq taq Budaò jagønwang vdùng lapung nvmpung rìò dvzv́ngzùng svng October shvlá taq walv́m í bǿì nø dvzv́ngzùng dangí mvrìng vrv̀m kaq vri vshv̀l we walv́m dang lapung nvmpung tiq gǿ nǿng vrv̀m 5000 lap zv́nglv́m kàciq gv́rshì bǿì. Vchuq taq zìlàngré dang nǿng vrv̀m zìlàngré tiq gǿ vlu gv̀msùng 5000 lap zv́nglv́m í bǿì nø 2025 nøng April shvlá 11 ni taqkèní zìlàngré rv̀ngtúngzùng svng poqlv́m kàciq gv́rshì bǿì. Shvngøt taq Holy Childhood cv̀mré cèrì dvpvt tiq gǿ 3000 lap zv́nglv́m í bǿì nø, Holy Childhood cv̀mrérì vgok shvlá 25 ni taq tiqchø̀m vlē tiqchø̀m tvríshì nø vjú røt bv̀nlì svng jàògìn wangcì dangku walv́m í bǿì. Cv̀mrérìò dvzv́ngzùng svng October shvlá 17 ni kèní 19 ni høq walv́m í bǿì nø, lvpat 13 nǿng kèní 16 nǿng vdùng í we cv̀mrérì svng cv̀nalv́m í bǿì. Lv̀ngdø̀m vshvt taq bòdazùng lùnglv́mrì kaq svng shá dvzv́r we taq zùngmv̀ng tiq gǿ nø tiqnǿng ang dvpǿ vbìcènlap zv́nglv́m mvcvtshì bǿì dang gø vnv́n nø shá dvzv́re. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Lv̀ngdø̀m tìyø̀ pungwà taq mvkún càywà cèrì tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà dvp svng tanø nònggùn èzínøng we vpǿì we pèmènvm chv̀ng maq gǿ vrv̀m svng oqà